Jesu, ọrere ra vwọ riotọ rẹ akpọ na, ọnana orẹ ro vwevwi rẹ Ọghẹnẹ, the Feast of Tabernacles, ọnana orẹ orẹ ri Jesu, ọrere ra vwọ riotọ rẹ akpọ na. There is one very important festival which many people, especially Christians, have treated with levity, preferring rather to celebrate so-called festivals which have no scriptural support. Leviticus chapter 23, verses 33 to 43, Zechariah chapter 14, verses 16 to 19. The word of God tells us of that feast, the Feast of Tabernacles, a feast ordained by God Almighty that we, his children, should celebrate in these last days. Even the nations which came against Jerusalem and the family of Egypt. That means to say, it is not a feast for only Christians, but also for non-Christians. So come, let us celebrate the Feast of Tabernacles. Chima, chima, chima. Etiọye, kasa kasa rẹ wa epha, gba mọ, se nẹ ra riorẹ rẹ uwevwi rẹ Ọghẹnẹ na kugbe. Ọnana orẹ ro vwevwi rẹ Ọghẹnẹ, the Feast of Tabernacles, ọnana orẹ orẹ ri Jesu, ọrere ra vwọ riotọ rẹ akpọ na, ọnana orẹ ro vwevwi rẹ Ọghẹnẹ, the Feast of Tabernacles, ọnana orẹ orẹ ri Jesu, ọrere ra vwọ riotọ rẹ akpọ na. Ọnana orẹ ro vwevwi rẹ Ọghẹnẹ, the Feast of Tabernacles, ọnana orẹ orẹ ri Jesu, ọrere ra vwọ riotọ rẹ akpọ na. Ọnana orẹ ro vwevwi rẹ Ọghẹnẹ, the Feast of Tabernacles, ọnana orẹ orẹ ri Jesu, ọrere ra vwọ riotọ rẹ akpọ na. Jesu, ọriorẹ na, vwo djudje vwọ kẹ ihwo rẹ akpọ, ihwo rẹ akpọ, egọghẹnẹ, wa yanrhe ra riorẹ na. Ọnana orẹ ro vwevwi rẹ Ọghẹnẹ, the Feast of Tabernacles, ọnana orẹ orẹ ri Jesu, ọrere ra vwọ riotọ rẹ akpọ na, ọnana orẹ ro vwevwi rẹ Ọghẹnẹ, the Feast of Tabernacles, ọnana orẹ orẹ ri Jesu, ọrere ra vwọ riotọ rẹ akpọ na. Asan rẹ ọke ephana, itu rẹ ihwo buebun ri se oma rayen egọghẹnẹ, ayen herha ria erẹ sansan, rẹ ọbe ọfuanfon na tare, tanẹ ayen re-e. Ayen mu odẹ rẹ obọ rayen vwọ kẹ ayen, Feast of Love, Feast of This, Feast of That. Yẹ kẹ ọvuọvo, the Feast of Tabernacles, orẹ rẹ uwevwi rẹ Ọghẹnẹ na, ọ dia orẹ ri Jesu Kristi rere, ayen gbobọ nyẹ. Eo! Ọnana dia onyachọ, ihwo rẹ akpọ? We vwo obo ri fori, wa mọ, se nẹ ra riorẹ rẹ uwevwi rẹ Ọghẹnẹ na. Chima, chima, chima. O, ọke orẹ ọyen ọke omavwerhovwẹ. Wa suo jiri vwọ kẹ Ọghẹnẹ, wa tiabọ vwọ kẹ Ọghẹnẹ. O, ọnana orẹ ro vwevwi rẹ Ọghẹnẹ, the Feast of Tabernacles, ọnana orẹ orẹ ri Jesu, ọrere ra vwọ riotọ rẹ akpọ na. Ọnana orẹ ro vwevwi rẹ Ọghẹnẹ, the Feast of Tabernacles, ọnana orẹ orẹ ri Jesu, ọrere ra vwọ riotọ rẹ akpọ na. Iniọvo, we nyo vwe, ọnana dia ota rẹ obọ mẹ. John chapter 7, verses 2, 10, 14 and 15, 37 and 38. Ọnana yen orẹ ri Jesu Kristi ọ rere. Evun rẹ orẹ na yen Jesu Kristi da ta, ohwo rẹ urhuru rẹ ame siẹ, o bru vwe rhe ọ rhe da. Ohwo ro se vwe gbuyota, kerẹ obo rẹ ẹbe na tare, urhie rẹ ame rẹ arhọ kọ cha djẹ nẹ evun rọyen phia. Ọnana yen erhi rẹ Ọrovwori na. My brothers and my sisters out there, what else do I need to tell you? That Jesus Christ, our Lord and Savior, the pillar and founder of Christianity, celebrated the Feast of Tabernacles. Is that not enough reason for you to celebrate the feast? Or don't you want to be a partaker in the blessings of the promised rain? I know your answer will be a capital yes. Ọyen osio rẹ ọ nọ obọ rẹ Ọghẹnẹ na. Chima, chima. Abọnarọ, ọgbọ. Ọnana rẹ ẹro uwevwi rẹ Ọghẹnẹ, the Feast of Tabernacles. Ọnana rẹ orẹ ri Jesu, ọrere ra vwọ rhe otọ rẹ akpọ na. Ọnana rẹ ẹro uwevwi rẹ Ọghẹnẹ, the Feast of Tabernacles. Ọnana rẹ orẹ ri Jesu, ọrere ra vwọ rhe otọ rẹ akpọ na. I am inviting you. Ihwo rẹ akpọ wan yanrhe, we nene ikiyin ri Jesu Kristi. Ọnana orẹ ri Jihova, Ọghẹnẹ ro vwo ẹgba ejobi. Ọnana orẹ ri Jesu Kristi, osivwi rẹ ohwo. Ọnana orẹ rọ vọnre vẹ ebruphiyọ buebun. Me uyere rhe we, Brother Godwin O. Ifeacho, Chairman, Executive Board, God's Kingdom Society, GKS, the Church of the Living God. Ọghẹnẹ ria cha wẹ vẹ usun wẹn. Te nẹ ẹruọ rẹ Ọghẹnẹ o vwo kẹ obobaro. Through Jesus Christ our Lord. Amen. Ọke orẹ ọyen ọke oma vwerhovwẹn. A riorẹ vẹ eghrẹn vwevunrẹ ẹwẹn rẹ ohwo-o. Ofori nẹ wọ ke re riorẹ, wọ me rhuẹrẹ keghrẹn keghrẹn. Ọ dianẹ wọ hẹ evun rẹ orẹ re, e gbe igbe re kri kri kri. Kidie nẹ wọ vẹ isesagbe wẹ ẹghwọ vẹ rhe, wọ me reyọ ọkọvo na vwo chiyan owọ rọyen fiera. Ẹjo, a vwẹ ẹwẹn yena vwọ riorẹ-ẹ. Ọnana rẹ ẹro uwevwi rẹ Ọghẹnẹ. Ọnana rẹ. Happy Feast of Tabernacles. O Ọghẹnẹ Ọrovwori. Ọnana rẹ orẹ ri Jesu. Ọrere ra vwọ rhe otọ rẹ akpọ na. Ọnana rẹ ẹro uwevwi rẹ Ọghẹnẹ. Happy Feast of Tabernacles. Ọnana rẹ orẹ ri Jesu. Ma rho kẹ avwanre ẹghwa ebi roro wẹn. Avwanre vwọ se vwẹ igho rẹ aga wẹn na re bubure. Sinai rọ rhi bẹrẹ bẹ, ọ vwọ djẹ uche rẹ avwanre. Odẹ ri Jesu Kristi. Ọnana rẹ orẹ ri Jesu. Orere ra vwọ rhe otọ rẹ akpọ na. Ọnana rẹ ẹro uwevwi rẹ Ọghẹnẹ. Orẹ na vwerhe phia. Happy Feast of Tabernacles. Ọnana rẹ orẹ ri Jesu, orere ra vwọ rhe otọ rẹ akpọ na. Happy Feast of Tabernacles. Happy Feast of Tabernacles. Ọnana rẹ ẹro uwevwi rẹ Ọghẹnẹ, the Feast of Tabernacles. Ọnana rẹ orẹ ri Jesu, ọrere ra vwọ rhe otọ rẹ akpọ na. Ọnana rẹ ẹro uwevwi rẹ Ọghẹnẹ, the Feast of Tabernacles. Ọnana rẹ orẹ ri Jesu, ọrere ra vwọ rhe otọ rẹ akpọ na. There is one very important festival which many people, especially Christians, have treated with levity, preferring rather to celebrate so-called festivals which have no scriptural support. Leviticus chapter 23, verses 33 to 43, Zechariah chapter 14, verses 16 to 19. The word of God tells us of that feast, the Feast of Tabernacles, a feast ordained by God Almighty that we, his children, should celebrate in these last days. Even the nations which came against Jerusalem and the family of Egypt. That means to say, it is not a feast for only Christians, but also for non-Christians. So come, let us celebrate the Feast of Tabernacles. Chima, chima, chima. Etiaye.